Eternity. Amen. Ephesians chapter 3, verse 20 to 21. Kơi nê hên leo kon se hăn ta Billy Graham Library nê, pian maak hăn, pian geh nê nê, hŏ gĭt rblang geh nê nê, gĭt tât ta ri nê. Ŏng ăn bŭng kơi ta vâl nê, like a Sunday school, pian mâu ŭch hăn Sunday school, tât ta ri nê, pian maak, sŏng sămƀŭt gŭ rôn nhôn, kiơ lơ bu bơtê chiu nê, video nê, pian uănh nê, hên uănh ueh ngăn jêh ri, tâm gâp nô hŏ, bu gĭt lah ri, nau Bunong nê. Nê, hŏ nê. Hăp hơr. Yorlah gâp say kon se nê, tâm khân păng nê, geh ngăn play, ŏk lah khân păng geh. Gâp bu geh ơm dơi lah, lah ueh ma mĕ bơ̆, ăn prăk lĕ khân păng đê̆ đăch nê, tâm khay bơh kơi nê hên dơi i fundraising nê, dơi hên dơi hăm tât thay a. Jêh lah ueh ma bu mĕ bơ̆ măt mơh, jêh ri măt rai khân păng tâm 6 khay. Aƀaơ nê, meng kơt ê ngăn rin. Lah ueh ma nhih Brah, gĭt ăp nê, lah ueh ma phung mĕ bơ̆ hŏ geh nuih n'hâm, hŏ ăn tâm oh kon geh nau hăn păl kơt nê. Jêh tâm nau hăn, lah ăp nâng geh nau kƀah nau jêr tâm trong, nê ma geh oh nô, tâm trah geh nuih n'hâm, bă mĕ bơ̆, tâm nê geh mĕ bơ̆ lĕ jêh, jêh mĕ bơ̆ geh lĕ, tâm bah hăn mĕ bơ̆, jêh mĕ geh lah đŏng. Jêh ri oh Yên, Paul, kan kon se, kê. Mĕ Philip, mĕ Kevin, mĕ Samuel, jêh ri Kim Nơm, jêh ri tâm nau hăn nê nơh, ăp mĭn hai jêh oh ê nơh. Lĕ rngôch hên năm nê nơh, 56 nơh, jêh. Hên ŭch nhih Brah he kon bu sam đet, ăp đet ma hên đŏng tâm kan kon se, văch ma têh play ma têh tâm năm panăp đŏng yorlah kon se a jêng lah tương lai he lai năp, jêng the next generation, jêng ăn he sŏk nsôn rôl kon se he gŭ deh tâm nau rƀŭn mbơh sơm, jêh ri gay ma geh nau fellowship mĭn lah nê. Ăn geh nau tâm puăn leng sŏk nsôn gŭ năp tâm Brah. Lah ueh. Uănh đê̆ sa nê.